Biala mekɛ la, ɔdi kɛ kedanlɛ. Mɔti, meze me kpanyinli la. Mekɔ gua nu bɔbɔ la, yemɔ yɛ ɛnekɛlɛ mie. Menyia practice wɔ sua nu too na mea medɛkɛ la. Mɔti, ɔnle debie mɔɔ yɛ sea. Kɛmɔ nwansa mɔɔ gua ɛhɔ la, yekɔ kpakpa o. Mɔti, awie biala mɔɔ ɔle Sumanli, typical Sumanli la, ɔdi kɛ ɔnwu kɛ ɔkɔ bagua nu a, yemɔ ɛdanlɛ gua nu a. Kootu mɔ mɔ, ɔlɛ ye mekɛ. Mekakye kɛ, mekɛ bie Asantehene, ɔbɛyɛ ali, yemɔ maame bɛ debie biala. Sa, ɔnkɛ sɛ yezani o. Sɛ biala mrɔba dɔɔnwo, even ɔdaye mɔ wɔ sɛ ɔle doctor. Mekɛ kɛ ɔle doctor. Yeah. Ɔkola kɔ, sɛ bagua nu a, ɔbɔ ɛdanlɛ ɔyezani. Ɔgua nu a. Ɔgua nu a, kɛkɛ, yemɔ yɛ ali, yɛ maamule. Yeah. Ye doctor ne, ɔlɛ time mɔɔ owula coat a. Yes. Mɔti, ɛdanlɛ, ɛdanlɛ nwo, ɔhyia kpakpalɛ. Ɛdawɔ mɔɔ sɛ bie a ɛnze keda la, ɛkola ɛfɛlɛ awie. Yɛlɛ, medame ralɛ training a. Okay. Bɛ sukulu ralɛ ɛhile, medalɛ ɛdanlɛ. Mapɛ ne mɔɔ wɔ musuo ne dedee, ɛnee yɛ ɛnekɛ. Mɔti, ɛdanlɛ nwo, ɔyɛ mekɛ. Yoo. Yɛda Nana wɔ ase somaa ne ala wɔ ngilehile mɔɔ ɛzi wɔva wɔmaa yɛ la. Nana yeka deɛ ɔle kpanyinli o. Yɛtete ye kɛ mekɛ bie mɔɔ ɛze hɔ la, ɛdanlɛ mua ne, sɛ wɔanzukoa ɛbɔlɛ, na ɛbɔ ɛgua ɛ nwo biala wɔba a, ɛnee ɔbɔbɔ bɛza kile aholoba maa kpanyinli bie, nɔhalɛ zo? Ɔle zɔ, yɛlɛ bɔ gua nu mɔɔ fa tendɛ. Yemɔ ɛdanlɛ mua ye duma. Yemɔ yɛtendɛ dɔɔnwo. Okay. Menli dɔɔnwo fa ɛdanlɛ di ngoame. Yɛlɛ ɛdanlɛ dɔɔnwo mɔɔ ye duma le kasatwi. Okay. Mɔti, ɔsiane kɛ tete mgbanyima mɔ ɛnee bɛbɔ ɛdanlɛ bɛgua, bɛte ɛdanlɛ ɛhedalɛ bo la. Sɛ bie di ye ase ngoame a, ɔlɛ ɛdanlɛ mɔɔ bɔ gua nu. Okay. Bie golo ye anwo a, ɔlɛ ɛdanlɛ mɔɔ bɔ gua nu. Even though ɔzo ne ɔgua ɛlɛkɛ nu nu. Na ɛnɛ gua ɛkɛ meka ɛdanlɛ, ɛka fa maa ɛheda. Ɛze kɛ bie a. Ɔhwe ahedwɛkɛ. Mɔti, bɛfa ɛdanlɛ bɛkile ninyɛne dɔɔnwo. All right. Kɛmɔ Nana ɛlɛka la, ɛnɛ yɛde kɛ ɛdanlɛ mua ne, di mua ne bɔbɔ, eza tendɛ. Ɛdanlɛ mua ne kola di ngoame. Ɛdanlɛ mua ne kola yɛye wɔ ayɛlɛ. Mɔti, yɛsɛlɛ, yɛbɔ yɛ nwo mɔdenle kɛ yɛbazukoa ɛdanlɛ ne. Na yɛnwu ɛdanlɛ mɔɔ ɔdi kɛ yɛfa yɛyɛ yɛ nwo wɔ mekɛ nee ɛleka biala mɔɔ yɛlɛkɔ la. Ɔsiane kɛ, bie a ɛnee ɛlɛkɔ gua bie abo. Na gua bie mɔɔ ɛnee ɛlɛkɔ la, ɛnee ɛdanlɛ mɔɔ wɔva la, bie a ɛnee wɔbɔ suzu kɛ ɛlɛsiezie ɛ nwo. Noko ɛnee ɔlɛbɔ aholoba yeahile awie. Ɛdanlɛ mɔɔ yɛkeda la tendɛ. Sɛbe, sɛbe, ɛzɛne tɔ mɔɔ menli ɛheda bile, bɛkanwu awie mɔɔ ɔheda fufule. Okay. Menli mɔɔ gua ɛkɛ la bɛaha kɛ, yoo. Ye ɛdanlɛ mɔɔ yeheda la, ɔlɛ ɔ bo. Because yɛlɛka bile su, mɔɔ nzele ɛkɛ. Mɔti sɛ yɛ muala yɛheda bile a, ɔlɛ ɛsɛnti mɔɔ yɛheda bile ne. Mɔti ɔmɔ ngomɛ bɛ fufule. Kyɛkyɛ. Bɛheda kɔkɔlɛ. Ɔmɔ ɛlɛkɔ ava sɛbi fufule. Mɔti ɛdanlɛ ɛheda la, mekakye kɛ kakula raalɛ bie, ɔmado a ye ase. Na ɔdɔ ɛdanlɛ bie kɛ ɔfa ɔmaa ye ase. Na yeapepɛ nuhua bɔ yeava yeamaa ngakula mɔ la. Ase nso yeabɔ ye aholoba. Kɛ mɔ hɔ yɛ ɛdanlɛ duma. So, kpalɛ a ɔyɛ o. Na bɛyɛ noko mɔ, ɔnle ɔ bo. Yes. Mɔti ɔkɛva ɛdanlɛ yeamaa ye ase la, ase mɔ mɔ, ɔsiane kɛ ɔnyi vi, ɔze ɛdanlɛ deɛ ahodoɔ la ati, ɛdanlɛ mɔɔ kakula raalɛ ba rɛlɛ ye la, ɔnwu kɛ nu a, aholoba a ɔbɔ ye. Mɔti kɛ yɛhile ɛhile, kɛ kakula raalɛ mɔ, ɔnze ɛdanlɛ. Ɛhɛe, mɔti ɛdanlɛ deɛ mɔ, ɔka edwɛkɛ dɔɔnwo. Yɛlɛ occasion biala, mekɛ biala mɔɔ bɛkeda ɛdanlɛ a. Okay. Ɔle kɛ, memaa kɛ yɛkɔ ɛzɛne. Yɛlɛ ɛzɛne ɛdanlɛ. Yɛlɛkɔ party. Yɛlɛ party ɛzɛne ɛdanlɛ. Ɛleka mɔɔ anyelielɛ wɔ la, bɛkola bɛzule ɛdanlɛ bɛkɔ ɛkɛ. Okay. Ɛhɛe, mɔti mgbanyima mɔ mɔɔ bɛmɔ bɛze ɛdanlɛ deɛ ɛhodole la, sɛ ɛfa ɛdanlɛ bie bɔ gua ɛ nwo bɔkɔɔ, ɛlɛkɔ a bɛahile kɛ ɛhɛe, ɛdanlɛ kɛ bɛ aze kɔhakyi. Yɛlɛ kpavolɛ bie wɔ sua zo. Na ɛnee ɔlɛ ɔdi kulo. Ɔbɔ ɛdanlɛ ɔgua nu a, yɛkɔ ɛleka o, bagua nu. Na ɛdanlɛ mɔɔ ɔbɔ gua ɔ nwo a, ɛnee kɛ Nana mua mɔɔ ɔle belemgbunli a, ye ɛdanlɛ deɛ ne. Ɛnwu kpalɛ bie. Ɛnee ɛkɛ bɛ aze kɔha ɛnzɛne. Kɔhakyi wɔ ɛdanlɛ. Ɛka mɔɔ yɛ kɛkɛ kɔ. Ɔ nee menli mɔɔ ɛnee bɛlua la, tɛ ɛdanlɛ kɔdu kɛ ɛnzɛne. Yɛ, ɛkeda. Mɔti ɛdanlɛ tendɛ kile yɛ dɔɔnwo. All right. Nana, sɛ ɛlɛka kɛ ɛdanlɛ tendɛ kile yɛ a, ɛnee ɔwɔ kɛ ɛbazuzu wɔahile yɛ kɛ, sɛ yɛkɔ gua bie abo, anaa kɛ ɛleka bie mɔɔ bɛbɔ ɛdanlɛ bɛgua nu a, anrɛɛ yɛnlea ɛdanlɛ mɔɔ yɛbaheda la. Yeah, yeah. Yemɔ, mgbanyima wɔ, kɛ bɛka se, panyin wɔ fie a ɔye. Sɛ mgbanyima bie wɔ sua nu a, yemɔ ɛka la, ɛwo. O, mefa ɛdanlɛ ɛka, bie ɛka mekɛ la, ɛdanlɛ ɛka mekɛ do. Even sɛ ye bɔbɔ, ɔlɛ ɔze deɛ a. Yeah. Ɔlɛ ɔma, mraalɛ mɔ bɛze ɛdanlɛ duma o. Kpakpalɛ. Ɛhɛe, mɔti mɔ sɛ bɔ ɛdanlɛ bie gua nu sɛ, ah, no, ɛhɛe, kɛ ba ye gua ɛkɛ. Fa ɛyeka. Kɔ ɛdanlɛ. Yeah. Mɔti